M yôô mer hii nyian sha ayange a ne, Ortiv nan kuma kwagh hegen. Ortiv nan kuma kwagh hegen. Mba Ortiv ka nan tema ikônough ve, mayange or la kun sha ikônough ga la, kwagh la kpe ku nyian. Aluer anmgbian kuma tema sha ikônough i kera kpa, sar mo sar u, ngula ka kwagh u bo ga, kwagh u saren ka kwagh u bo ga. Kpa de saa u va unde ikônough la, de kaan wou tsuwe nan ta ityô inya man u unde ga. Ortiv kuma kwagh kwa ne. Man m er ne msen, ve sha ayange a am, Aôndo a tôô Ortiv a ver sha ikônough ki vesen ki Nigeria. Nan hemen Nigeria. M eren ne msen mba cuku ga o. Ka m er zende mba msen sha ci u tar Tiv. Sha ci u m fa Aôndo wam ka zege Aôndo, shi ungwan msen. Man m na jighjigh mer Aôndo nan tor er una heen ga. Aôndo nan tor er sha ayange a na una tim Tiv ga. Wam u zan iyol la ka ahumbe tseegh, Aôndo a bee a. Nahan Ortiv kuma kwagh kwa ne. Ônov Tiv mba ve ze makeranta sha ci u ve yô, ka u va tuhwa ior mba ve hemen tar Tiv ne. Ônov Tiv mba ve ôô ve a tor Tiv gbenda kwagh la. Ve yô, ka kwagh ve fe u ngeren ha Facebook, ka u tuhwan mba ve hemen yô. Tor Tiv kpa mba cian ga. Man ne nenge mba ve se wendoor a ve hen ikua ikua ne, yan môm, yan môm mba tuhwan or ve u vesen ga, or nan hemen ga. Kpa se ka se tuhwa, tor kpa i cia ga, chairman kpa i cia ga, u a lu shin iyol je, sha Abuja shin Makurdi, shin Gomna, hanma or cii, mba tsueren ga. Ka i kuugh Ortiv zan zan. A za tema hen pe gbe pe a ôr kwagh yô, i kaa er Ortiv môm kuma sha kwagh ne ga. Nenge anmgbianev nav kpa ve kaa er a kuma ga. Se de u gberen nen ayol a ase shin angahar. Se zua nen zwa, Tiv ve za hemen. Se zua nen zwa, Aôndo a kure awashima na sha Tiv ye tar sha shighe ne.